Yili yan urgaz iɛdln ɣ imɣur n ugraw ur d-ittsn illa ɣ lḥkm f Yasuɛ. Ism-ns Yusuf u Rrama. Idda yamẓ ladn dar lḥakm Bilaṭus, ann ig ddat n Yasuɛ ɣ kra n lqbr i yakmurn, ur ta nn tḍr tafukt ibdu wass n ssebt. Samḥ-aɣ, acku nṭṭf ulgnas n sidit-nneɣ. Mrḥba srwnt kullu-knt, walaynni zayd-amt, hanna ass n ssebt ilkm nit. Max aylliɣ-t-nɣan? Iɣ iga u Ṛebbi, max aylliɣ-tn-yujja aylliɣ-t-nɣan? Seqsaɣ kullu iseqsiten-a. Yasuɛ illi d-ar isudu awd f lejnun. Ḥtta willi mmutnin ar srs sflidn. Max, is ur iẓḍar kullu ad isbidd mayad? Tfurxt kraḍ isggwasn ayad, ar bda trjuɣ a ig Lmasiḥ lli s-iqawl Ṛebbi ad d-yack. Walaynni ɣila hat ifta. Mani s-ra sul dduɣ? Ar kiɣ-s tadart, ssaɣ taguḍi. Walaynni s-iggura-ns iga kullu timmuɣra. Lliɣ a ittfaw lḥal ɣ wass n lḥedd, wis kraḍ ussan s ittuṣlab Lmasiḥ, nuḍa-d s lqbr-ns, nawi-d itnɣ tujjutin lli nujad ad tnt-ng i ddat-ns. Aẓru ittiyattay f imi n lqbr. Buṭrus, Yaɛqub, Yuḥanna, sfeldat! Aẓru ittiyattay f imi n lqbr. Nkcm nn sers, walaynni han ddat n sidit-nneɣ ur a gis tlli. Hati usin ddat n sidit-nneɣ ɣ lqbr, ur nssen mani ɣ-tt-inn-gan. Mamnk, ddat n sidit-nneɣ ur gis tlli? Zayd, zayd ad tẓrt s ixf-nnek. Lliɣ nn yugga Buṭrus s lqbr, yurri s dar imḥḍarn-an yaḍnin. Walaynni nekki ɣamaɣ ɣ berra, ar ka sul ttɛjjabeɣ, ar allaɣ. Bla ccek imxeznin a rad t-yasin, neɣd Iferrisin. Inɣal walu kullu ngr rja. Mlad is aɣ ka nn fln ddat-nes. Wa tamɣart, max a tallat? Usin ddat n siditna. Ur ssneɣ mani ɣ-tt-inn-gan. Wa tamɣart, max a tallat? Ma iga ɣwan tsiggilt? A sidi, iɣ d kiyyin a-s-t-yusin, ml-iyi maɣ-t-inn-tgit ad dduɣ a-s-t-id-asiɣ. Maryam. Sidit-nneɣ. Ad gigi ur tamẓt, acku ur ta ɣliɣ s dar baba. Teddert a sidit-nneɣ. Zayd, tinit laxbar-ad i yaytma. Ur aɣ-tettut. Ur aɣ-ifl Ṛebbi. Zayd, ini-asn-t. Ẓriɣ sidit-nneɣ! Ẓriɣ sidit-nneɣ! Ẓriɣ Lmasiḥ sidit-nneɣ!